Tui kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he efiafi ko eni ki he fakahā ko eni mei he polokalama ʻa e God Be Glorified Ministry mei Senē, Australia. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u talitali e tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange pē ʻoku tokamālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na he fāmili. Pea ʻoku tau kaungā ʻinasi fakataha ʻi he moʻui he efiafi ko eni, ko e taha ʻi koloa fakafiefia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kamata ʻaki e ngāueʻanga ni ʻi haʻaku kiʻi lotu ke fakatapui ʻetau ngāue he efiafi ko eni. Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō ʻia ʻa e ʻAfiona. Taʻetūkua ʻa e fakahikihiki ʻa e ʻAfiona, he ʻoku taau pē mo e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ke ʻatu ki ai ʻa e fakafetaʻi, ʻa e fakamālō, ʻa e fakalāngilangi kotoa pē, ngeia, kolōlia, mālohi mo e ikuna ʻo taʻengata pea taʻengata. Mau haʻu ki ho ʻao mo e lotu fakafetaʻi, tukulolo kakato, Lord, he efiafi ko eni. Hāʻele mai ʻo fahu ʻi he ngāueʻanga ni pea ke lea pē ʻi hoʻo folofola, fakalotolahiʻi ʻaki ho kakai. Tuku ke ikuna e folofola homau loto kotoa pē, kae lāngilangiʻia ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia Tamai he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ke u ngāueʻaki e faingamālie ko eni ke u fai atu ha fakatapu ki he ngaahi maʻu tuʻunga kotoa pē ʻoku fakatapua ʻi he fonua, kae ʻumaʻā ʻi he ngaahi siasi, pea pehē ki he ngaahi fale ʻo e ngaahi fāmili. Kae ʻatā kiate au mo e finemotuʻa māʻulalo ko eni ke u fai atu ha kiʻi vahevahe mei he folofola ʻo fakafofongaʻi atu e polokalama Lea Moʻui ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻikai te u toe fakalōloa, ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki he folofola ko ē ʻoku tuku ʻe he Laumālie hoku loto ke fai mei ai ha kiʻi vahevahe nounou ʻi he efiafi ko eni. Ko e folofola ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Paula ki he kakai ko ē ʻo Kolose, ʻipiseli ʻa Paula ki Kolose, vahe 3, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e veesi ʻuluaki ki he veesi hono 10. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Pea kapau leva naʻe kaungā fokotuʻu ʻa kimoutolu mo Kalaisi, pea mou ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa e potu ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi, heʻene ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ke huʻu hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani. He kuo mou pekia, pea ko hoʻomou moʻui ʻoku fufū fakataha mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Pea ka ʻiloange ʻe fakahā mai ʻa Kalaisi, ʻa ia ko ʻetau moʻui, pea ʻe toki fakahā ʻa kimoutolu foki fakataha mo ia ʻi he lāngilangiʻia. Ko ia mou ʻai ke mate leva homou ngaahi kupu ʻoku ʻi māmani, ko e feʻauaki, angaʻuli, havala, holi pango, kae ʻumaʻā e manumanu, ʻa ia ko e tauhi ʻaitoli tofu pē ia. He ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko mei ai e houhau ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe fou ai ʻa kimoutolu ʻi muʻa, lolotonga naʻa mou kei moʻui ki he ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻi he taimi ni, ke mou tuku ʻe kimoutolu foki ʻa e meʻa pehē kotoa pē, ʻa e ʻita, ʻa e lili, ʻa e loto kovi, taʻofi homou ngutu mei he lauʻikovi mo e kape. ʻOua ʻe loi ʻi hoʻomou feangai, he kuo mou huʻihuʻi ʻa e motuʻa tangata mo ʻene ngaahi fale ngāngāue, pea kuo mou ʻai ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou ʻi he ʻīmisi ʻo ʻene ʻafio naʻa ne ngaohi ia, ke ne hokosi ʻa e ʻilo kano, pea mo e tuʻu foki ʻoku ʻikai ai, ke ʻi ai ha Kalisi pe ko ha Siu, ke kamu mo taʻekamu, ke Papeliane, Sitia, pōpula, tauʻatāina, ka kuo hoko ia kotoa pē ko Kalaisi pē, pea ko Kalaisi ʻoku ʻi ai takitaha. Ko e folofola ia. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou ʻomai ke tataki ʻaki kitautolu ʻetau fakamamaʻu ki ai ʻi he efiafi ko eni, ʻoku pehē: Ke huʻu ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Huʻu ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Set your minds on things that are above. Ko e kiʻi kaveinga ia pea mo e folofola ʻo e efiafi ko eni. Ko e lau mei he folofola ko eni pea ʻoku hanga he Laumālie ʻo e ʻEiki ʻo ueʻi makehe ʻe hoku loto, ʻe kāinga, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e kuonga ʻoku tau fononga ai. ʻOku lahi e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ne hanga ʻo tohoaki kitautolu, ʻetau tokanga, pea tau lahi nofo ai, pea aʻu ai ki he taimi ʻoku tau ongoʻi ki heʻetau moʻui ʻoku pupuiva ʻi he ngaahi meʻa kehekehe, pea tau ongoʻi ʻoku tau puputuʻu, pea lahi ʻetau ongoʻi faingataʻaʻia lahi ʻi he taimi ko eni. Pea ʻoku ou nofo ʻo sio ki he anga ko ē e liliu ko ē ʻo māmani ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Liliu lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he tafaʻaki kehekehe kotoa pē ʻo e moʻui. Pea ʻi he lolotonga ko ē ʻoku pehē fau ʻa māmani ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, pea fefiliʻaki hotau loto, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ko e hā e meʻa te u fai, ko e hā e meʻa ʻe tuʻu ai hoku fāmili ʻi he ngaahi ʻaho ka hoko mai, ʻi he taʻu ka hoko mai, ko e hā e meʻa ʻe hoko ai ki he māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hanga he folofola ko ē ʻo e ʻaho ni ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, neongo ko e hā e meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni ʻoku tau fou ai, ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu ke huʻu ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo ʻolunga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Huʻu ki ʻolunga, ko e hā ʻolunga? Ko e ʻuhinga mai ki hēvani, ʻi he kamataʻanga ʻo e folofola ko eni ʻoku ne pehē mai kiate kitautolu ke tau ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa e potu ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi, ʻa ʻene ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ke huʻu ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Ko hono fakamanatu mai, ko e fakalotolahi mai ʻa e folofola kiate koe mo au Kalisitiane ʻi he ʻaho ko eni. Taimi lahi ʻoku tau nofo ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani, mo e ngaahi moʻui kakano ʻi he māmani, pea tau ongoʻi ʻa e ngaahi ʻaho ko eni ki heʻetau moʻui ʻoku puputuʻu he ngaahi meʻa lahi ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e kuonga. Pea tokolahi e faʻahinga kakai kehekehe ʻi māmani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ongoʻi ia ʻiate kinautolu ʻoku tau fononga he kuonga fakaʻosi. Ko e ngaahi meʻa pē ko ē he taimi ko ē ko ia pē ia ʻoku kei fai pē ko ē he taimi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka ʻoku fakamanatu mai he folofola kiate kitautolu, kapau kuo ʻosi fokotuʻu kitautolu kaungā fokotuʻu mo Kalaisi mei he pekia, pea tau ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku lea mai ai e folofola kiate kitaua Kalisitiane, kapau ko e kaungā fokotuʻu koe mo au mo Kalaisi ʻi he pekia ko ē ʻa Kalaisi. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e moʻui toetuʻu ko ē, ʻo e toetuʻu ʻa Kalaisi, ko ia ʻoku totonu ko ē ke ta maʻu ʻaki. He kuo ta toetuʻu fakataha mo Kalaisi mei he pekia, pea kuo ta hoko kitaua ia ko e fānau kitaua ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ta mate fakataha mo Kalaisi, fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e taipe eni ʻo e meʻa ko ē, ko e taimi ko ē ʻoku tau papitaiso ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau papitaiso, ko e taimi ko ē ʻoku tau papitaiso, hano faʻa papitaiso kitautolu he vai, ha siasi faka-Kalisitiane ʻoku tau tui ki ai, ʻoku lolomi hifo kitautolu ki lalo ʻi he vai. ʻA ia ko e taipe ia ʻo e ʻalu hifo ko ē ʻa Sīsū ko ē ki faʻitoka. Haleluia, fakafetaʻi, heʻene pekia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau māpuna ai ko ē mei he vai ko ē ʻo tuʻu ko ē ki ʻolunga ʻi hono papitaiso kitautolu, ʻoku taipe pea fakatatau ia ki he toetuʻu mai ko ē ʻa Sīsū ko ē mei he fonualoto. Haleluia. ʻOku ne tuʻu mai ʻaki ʻa e moʻui foʻou. Fakafetaʻi. Ko e moʻui foʻou, moʻui toetuʻu ia ʻa e ʻEiki, pea ʻoku fakataipe ki he taimi ko ē ʻoku papitaiso ai koe mo au ʻi he tui fakakalisitiane, ʻi hoʻo fakapapauʻi hoʻo tui moʻoni kia Kalaisi Sīsū, pea ʻoku fakaʻilonga ʻaki hoʻo tui, ʻoku ke papitaiso he vai, ʻoku lolomi hifo koe he vai, haleluia. Ko hoʻo ʻalu ia ki ai, taipe ʻo Sīsū hono ʻene pekia, pea ko e taimi ko ē ʻoku ke malanga ai ki ʻolunga mei he vai, ko e taipe ia toetuʻu ko ē ʻa Sīsū mei he pekia, pea ko e taipe ia kia koe ko e toetuʻu ko ia, ʻoku ke toetuʻu mo e moʻui foʻou he ʻosi ko ē hoʻo papitaiso. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e lea folofola he veesi ʻuluaki ko eni. Haleluia. Kapau leva kuo ʻosi kaungā fokotuʻu koe mo Kalaisi, haleluia, mei he pekia, pea ke ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Ka ʻoku tohi he folofola ko ē he Tohi Tapu fakapālangi, ke ke seek the things that are above. ʻOku nau fakatonu mai nautolu ko e seek, ʻa ia ko hoʻo kumi ki he ngaahi meʻa ko ē ʻo ʻolunga. Ka ʻi he fakatonu ko ē ʻa e Toketā Molitoni, ke tau ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻA e potu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi, ʻa ia ko Kalaisi kuo ʻosi hāʻele hake ki hēvani. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ko e poleʻi kitautolu ʻe he ʻaposetolo, tau seek, tau fekumi ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, tau ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa hēvani, ʻa e potu ko ē kuo foki ko ē ʻa Kalaisi ki ai, ko ʻene ʻalu ʻo teuteu e ʻapi moʻou, moʻoku, koeʻuhi he ʻe haʻu ʻo toe maʻu kitautolu ʻo ʻave ke mo ia, ke ʻalu mo ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e folofola ia ʻaho ko eni maʻataua, kaungā Kalisitiane. Ko e ngaahi ʻaho ko eni ʻoku fakamanatu mai ʻe he folofola ko eni kia taua, ko e kakai kitaua kuo ta ʻosi moʻui toetuʻu. Pea ko ʻeta maʻu e moʻui toetuʻu, kuo ʻosi maʻu hota fanauʻi foʻou. Fakafetaʻi. ʻA e moʻui fanauʻi foʻou ʻa e Kalisitiane, fakafetaʻi, ko e maʻu ia hono salvation pe ko hono fakamoʻui. Fou ʻi heʻene tui kia Kalaisi Sīsū, pea mo e ngāue ʻaufuatō naʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu he kolosi. Kuo tau toe tuʻu fakataha ai mo Kalaisi, pea kuo tau hoko he ngaahi ʻaho ko eni ko e fānau ohi kitautolu ʻa e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi, ʻia Kalaisi Sīsū. ʻO tau kaungā ʻea ai mo Kalaisi, fakafetaʻi, ki he toʻomataʻu ʻo ʻene Tamai, ʻa ē ʻoku ne ʻafio ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe kaungā Kalisitiane. Koeʻuhi ko e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi maʻatautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻA ʻene lea fakapatonu mai ʻi heʻene folofola kia koe mo au ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku fefakamoʻoni ʻaki, ko e lau ia ʻia Loma vahe 8. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ngaahi veesi kimuʻa ʻoku ne pehē mai, he kuo fefakamoʻoni ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ē ʻoku fale ʻia koe, pea mo ho laumālie ʻoʻou, ko e fānau koe ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau lotu ai pea tau pehē, Aba Tamai, Aba Tamai, ko kimautolu eni ko hoʻo fānau. Koeʻuhi kuo tau fakapapauʻi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ho loto mo hoku loto mo hoku laumālie, ko e fānau au ʻa e ʻOtua, ko hono ʻofefine ohi au, ko hono foha ohi koe ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku ke kaungā ʻea ai mo Kalaisi Sīsū, haleluia, ki he toʻomataʻu ʻo ʻene Tamai, ʻa ē ʻoku ʻafio ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi, ʻa e fiefia lahi ʻo tau laumālie, kaungā Kalisitiane, ʻa ʻetau ʻaʻeva holo ʻi māmani he ngaahi ʻaho ko eni. ʻA koe kotoa pē Kalisitiane kuo ke ʻosi maʻu hoʻo fakamoʻui, neongo hoʻo nofo ʻi māmani he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni, ka ʻoku ʻikai ko e kakai koe ʻo e māmani. Ke ke fakaanga tatau ai ki he māmani ko eni. Ko e kakai koe ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko ho feituʻu he puleʻanga ʻo e ʻOtua, teuteu maʻau ko e toʻomataʻu ʻo e Tamai. Mo kaungā ʻea fakataha mo Kalaisi ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ne ʻafio mei ai, ko ʻene tali koe mo au. Haleluia, fakafetaʻi. Ko hono fanga tokoua koe, ko hono fanga sisitā koe, ʻi he tuʻunga ko e tokotaha ohi koe ʻa e ʻOtua, ko ʻene fānau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ko e tohi ʻi heʻene folofola ʻia Loma vahe 8 veesi 28, fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko kinautolu naʻa ne toka meaʻi, naʻa ne toka tuʻutuʻuni foki ke nau hokosia ʻa e imisi ʻo hono ʻAlo, koeʻuhi ke ne taʻokete ki he tehina tokolahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko kinautolu naʻa ne toka tuʻutuʻuni, naʻa ne ui foki kinautolu, ui ʻo fakamoʻui. Pea ko kinautolu naʻa ne ui, naʻa ne hanga fakatonuhiaʻi kinautolu. Taimi ʻoku ne ui ai kitautolu pea tau tali ʻene ui, ʻo tau hoko, ʻo tau fanauʻi foʻou ʻiate ia, pea ʻoku ne fakatonuhiaʻi kinautolu. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ko e taimi ko e Tamai, pea ko kinautolu kuo ne fakatonuhiaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ne fakalāngilangiʻi kinautolu. Ko e hā e meʻa ne fakalāngilangiʻi? Fakalāngilangiʻi he ko hono tokoua koe, ko hono tehina koe, ko mo kaungā kau fakataha he ʻea ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ki he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Ko ia Kalaisi he toʻomataʻu he ngaahi ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane. Ko ʻene tali mai kia koe mo au ke ta ngāue ki he ngaahi meʻa ʻolunga. ʻA e potu ko eni ʻoku ne ʻi ai. ʻA e ngaahi ʻulungaanga moʻui ʻoku totonu ke maʻu he Kalisitiane fanauʻi foʻou ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ke ta ngāueʻaki ia. ʻA e tauhi ʻeta moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ta hoko ko e kakai ʻo e fānau puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e kakai kitaua, ke ta tuʻu he moʻoni ʻa e ʻOtua ko ʻene folofola, pea fakamāʻoniʻoniʻi ʻeta moʻui ʻi loto mo tuʻa. Haleluia, pea hangē ko e lea ʻa e tohi ʻa Loma, vahe 12, ʻa ē ʻoku ne pehē mai, ke mou ʻatu homou sino, ko e feilaulau ke moʻui ke tapu maʻa e ʻOtua. Ke fakahōifua kiate ia. Ko e fakaeloto ia ʻetau fai e lotu. Haleluia, fakafetaʻi. Pea tuku ke fai ai pē hotau liliu, fakafoʻou hotau ʻatamai. Ke tau ʻā ʻo ʻilo ʻa e meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. ʻA e meʻa ʻoku lelei lahi, ʻa e meʻa ko ē te ne hōifua ai, ʻa e meʻa ko ē ʻoku haohaoa. Ko e lea ia ʻa e folofola ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tonu ia ko ē kia kitaua kaungā Kalisitiane. ʻOku ta foaki ʻeta moʻui. Foaki ʻeta moʻui kakato. Ko e feilaulau ia ki he ʻOtua. Tapu ʻeta moʻui. Tapu hota sino. Tapu ʻeta meʻa kotoa ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea tuku ke fai ai pē hota liliu he ʻaho kotoa pē, ʻa e fakafoʻou hotau ʻatamai. ʻA eni ko ē ʻoku lea ki ai ʻa e folofola. Ke hu hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻA e potu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi. Hu hoʻo tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Pea ʻi he fakapālangi ia ʻoku pehē mai ai. Set your mind on things that are above. Haleluia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga mai hu ʻetau tokanga. Ko e ʻuhinga mai ki hotau ʻatamai. Moʻoni, moʻoni. Taimi lahi ʻoku tau pehē ʻoku tau tali ʻa Sīsū. Ka ʻoku teʻeki ke liliu hotau ʻatamai ʻotautolu. Kei fononga pē hotau ʻatamai ʻotautolu ia. ʻI he moʻui motuʻa. Teʻeki ai fakafoʻou hotau ʻatamai. Pea ko e fakafoʻou hotau ʻatamai, ko ʻetau fakaʻatā ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ē naʻe lea ki ai e folofola. Tuku ke fai ai pē he Laumālie, ʻa e liliu hotau ʻatamai, mo hono fakafoʻou hotau ʻatamai. Ke tau ʻā ʻo ʻilo e finangalo e ʻOtua. ʻA e meʻa ko ē ʻoku lelei lahi ke tau fai, ʻa e meʻa ko ē ʻe hōifua mai ʻOtua kia kitautolu, ʻa e meʻa ko ē ʻoku haohaoa. Tonu ko ē ke tau fou ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e akonaki mai ʻa e folofola he ʻaho ko eni kaungā Kalisitiane. Ke tau tokangaʻi hotau ʻatamai. Ko e moʻoni moʻoni, ko e ʻatamai, ko e malaʻe tau ia ʻa e fili mo e tēvolo. ʻI heʻetau moʻui, ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē. Kapau tau hoko ko e Kalisitiane ʻoku teʻeki ke liliu hotau ʻatamai. Teʻeki fai ʻe he Laumālie liliu ko ē hotau ʻatamai. Teʻeki ke tau fakaʻatā kitautolu ia ki ai, ke ne fai ʻe ia liliu ko ē ʻatamai. Ko hono moʻoni, te tau kei fononga pē kitautolu he moʻui motuʻa. Pea ʻe ofo e kakai ia. Ko e tokotaha ko ē naʻe pehē, ko e tokotaha ʻoku fanauʻi foʻou. Ka tau sio atu ki he faʻahinga tōʻonga moʻui ko ē ʻoku fai ʻe he tokotaha ko ia. Koeʻuhi ko e hā, he ko e ʻatamai ʻoku kei hu pē ʻene tokanga ʻana ki he ngaahi meʻa ko ē ʻo māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kei fakafonu pē ʻatamai he meʻa ko ē ʻo māmani. Ngaahi meʻa ko ē holi, tala mai he folofola he tohi ʻuluaki Sione. ʻOku ʻi ai e foʻi veesi ai ʻoku pehē mai ai ia ʻe he folofola ko eni. Ke ʻoua te mou ʻofa ki māmani. ʻUmaʻā e ngaahi meʻa kātoa ʻoku ʻi māmani. He ko e ngaahi meʻa kātoa ʻoku ʻi he māmani. Haleluia. ʻOku ʻikai mei he Tamai ia, ka ʻoku mei māmani. Fakafetaʻi. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ʻa e holi e kakano, ʻa e holi e mata, ʻa e ʻafungi ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai mei he Tamai ia pe ko e ʻOtua. Ka ʻoku mei māmani. Pea ʻoku fakaʻaʻau ke mole ʻa māmani mo ʻene ngaahi holi ʻaʻana. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka ko ia ʻoku nofo, nofo ki he ʻOtua. Ko ia pē ia e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga tui kotoa pē. Ko e kiʻi vahevahe ko eni ko e fakaʻamu ʻoku laumālie ngaahi ʻaho ko eni. Ke tau fakatokangaʻi ngaahi ʻaho kuo kovi ia. Moʻoni pē lea ia ʻa e folofola he tohi ʻa ʻEfesō. Vahe 5, veesi 15 ʻapē pe 16 ʻoku ne pehē mai ai ʻe ia ia. Ke mou lamalama, ke mou ngāueʻaki ʻa e faingamālie kotoa pē he kuo kovi e ngaahi ʻaho. Fakafetaʻi. Ko e lea mai ia maʻataua kaungā Kalisitiane. Lamalama he taimi kotoa pē. Ho faingamālie kotoa pē. Ke ke nofo ai ki he ʻEiki. Hā e meʻa ko ē ʻoku kei teʻeki ai fakaliliu he anga ko hotau ʻatamai ka tau kei fai pē meʻa tatau, meʻa tatau. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai tuha ia mo e finangalo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ne kei ʻave ai kitautolu, ke tau hē mamaʻo mei he meʻa ʻoku finangalo e ʻOtua ki heʻene fānau ko e kakai Kalisitiane, pea nau maʻu honau fakamoʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ngaahi ʻaho ko eni ʻetau lamalama. Ke tau ngāueʻaonga ʻaki e faingamālie kotoa pē. ʻIkai ko ha kei taimi eni ʻetau nofo ʻo fefakaangaʻaki ko e meʻa ia ʻoku lahi taha ʻi māmani ngaahi ʻaho ko eni. ʻA e meʻa ko e fefakaangaʻaki. ʻA e kakai kehekehe. Pea hangē pē ʻoku nofo taʻemelino. ʻA e kāinga tokolahi. Ngaahi fāmili. Pea ʻe fakamoʻoni foki e lea ia ʻa e folofola ʻa Sīsū. ʻE tau e fale mo e fale. Tau e fāmili mo e fāmili. Tau e fonua mo e fonua. Tau e puleʻanga mo e puleʻanga. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Kaungā Kalisitiane, ʻikai ke tau kau kitautolu he meʻa ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tau mātuʻaki nofo hono lotolotonga, pea ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku haʻu, ʻoku tau sio atu ki he faʻahinga moʻui ʻa e kakai. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko ʻetau lotu atu maʻanautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Ko e lotu maʻa e kakai, ʻoku nau kei nofo ʻoku teʻeki ai ha fakaliliu ia ʻi honau ʻatamai. Ke huʻu ʻenau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻOku ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani. Haleluia, ko e ngaahi meʻa kātoa ʻoku ʻi māmani. ʻA e holi e kakano, holi e mata, ʻa e ʻafungi ʻo e moʻui, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ia, ka ʻoku mei māmani. Ko māmani, mou ʻilo e māmani ko eni. Ko e ʻuhinga, he ʻoku fakaʻuhinga pē ia ʻaʻaku. Ko e ʻuhinga ia ki he ngaahi sisitemi kotoa pē ʻo e māmani. Ngaahi meʻa ko e sisitemi ʻa e tēvolo fakalele ʻaki e māmani. Pea ʻoku tau pō ia he ngaahi ʻaho ko eni. Fāʻofua ʻi he ngaahi meʻa ko ia, ka ko e meʻa te tau mate ai pea tau ʻauha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Tala mai he folofola, ke huʻu ʻetau tokanga, hotau ʻatamai, hotau loto, hotau laumālie, ki he ngaahi meʻa kātoa pē ko ē ʻi ʻolunga. ʻI he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ia ke tau huʻu ki ai ʻetau tokanga, fakamamaʻu ki ai ʻetau tokanga, ʻave ki ai ʻetau fakakaukau. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi, he ko ʻetau moʻui, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau moʻui, ʻoku fufū fakataha ia mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Tala mai koeʻuhi, he kuo mou pekia. Ko e pekia ko eni ko ʻetau mate ko ē ki he angahala. Huʻu hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻA e potu ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi. Haleluia. ʻA ʻene ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Haleluia. Pea kuo mou pekia. Ko e ʻuhinga ia ki heʻetau mate ko ē ki he angahala. Mo e kakano mo e meʻa kātoa ko ē ʻo māmani. Kuo mou mate mei ki he angahala. Pea ʻoku Pea ʻoku fufū. Haleluia. Pea ʻoku fufū fakataha kitautolu mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Fakafetaʻi. Pe ʻoku ʻi ai nai taimi Kalisitiane ʻoku tau fakatokangaʻi. ʻOku fufū kitautolu ʻi he ʻOtua fakataha mo Kalaisi. ʻOku ne fufū kitautolu. Ko e foki ʻetau himi ʻatautolu pehē ʻoku ne fufū kitautolu hono ʻaofinima. Haleluia, he taimi ko ē ʻo e matangi mo e peaua ko ē ʻa e anga ko ē ʻetau moʻui, ko e moʻoni, moʻoni, ē? ʻOku fufū kitautolu he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi, tala mai, ko ʻetau ʻosi pekia ko ē ki he angahala. ʻIkai ke tau toe moʻui ʻaki ʻa e angahala he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Tala mai, ʻoku fufū fakataha kitautolu ʻi he ʻOtua, pea mo Kalaisi Sīsū. Haleluia, fakafetaʻi. Kaungā tui, kaungā Kalisitiane, ngaahi ʻaho ko eni. ʻA e taimi ke tau hanga fakapapauʻi ʻetau moʻui, ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa lahi ʻo e kuonga, ko ia ia ʻoku tau fai fononga ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei ki he mata. Mo ʻetau sio, mo ʻetau fanongo, ka ʻoku tala mai he folofola, ko e ngaahi hala ia ʻe tuʻulu atu ia ai ʻetau ʻauha. ʻI he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Fakafetaʻi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku huʻu ʻetau tokanga ki he ʻOtua, mo e puleʻanga hēvani, mo e tōʻonga moʻui ko ē ʻo hēvani. Haleluia, ʻo e kakai ʻoku nau fakataumuʻa ko ē ki hēvani, pea ʻoku fufū kitautolu he ʻaho kotoa pē. ʻĒmeni. Fufū kitautolu he ʻaho kotoa pē, he ʻe ʻOtua fakataha mo Kalaisi ʻiate ia. Fakafetaʻi he ʻEiki, ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Tau fakapapauʻi ʻoku fufū kitautolu he ʻOtua. Fufū mei he ngaahi meʻa kehekehe ʻa e fili mo e tēvolo, ʻoku haʻu ʻo inoino mai kia koe, ke ne hanga toʻo ʻaki hoʻo tokanga, toʻo ʻaki hoʻo moʻui, toʻo ʻaki e meʻa kehekehe. Fakafetaʻi, ko e meʻa ia ʻa e fili ʻoku fai he ngaahi ʻaho ko eni. Mo e tēvolo hū mai ia he ngaahi founga kehekehe, kaungā Kalisitiane. Fakafetaʻi, ka ko ʻetau tuʻu moʻoni ʻiate ia. Haleluia, ʻoku ne hanga fufū kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea tala mai he folofola. Pea ʻi he taimi ko ē ʻe foki mai ai ʻa Kalaisi, ʻe fakahā mai ai ʻa Kalaisi, ko ʻetau moʻui. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ʻe fakaeʻa ai mo kitaua he taimi ko ē ʻe foki mai ai Sīsū ke maʻu ʻene kakai. Fakahā mai ʻo ka Kalaisi, ko ʻetau moʻui ia, pea ʻoku fakaeʻa leva mo kitautolu ʻo tau langilangiʻia fakataha mo Kalaisi he te ne ʻave foki ia kitautolu. Hono siasi, kaungā fononga, ʻetau fakaʻamanaki lelei ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tala mai ko e fakahā mai ʻa Kalaisi, ko ʻetau moʻui. Ko e moʻoni, moʻoni. Ko ʻetau moʻui ʻa Kalaisi. Sīsū. Ko ʻetau moʻui ia. Taimi ʻoku tau moʻui ai ko ē ki he ʻEiki, ʻoku tau moʻui ʻaki e foʻi moʻui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Pea ko ʻene moʻui ʻoku ʻatautolu ia. Fakafetaʻi, ʻoku faʻo ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene foʻi moʻui ʻia koe mo au Kalisitiane he ʻaho kotoa pē. Ko ʻetau moʻui ia ko Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku lea ki ai ʻa Filipai. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lea mai ʻa Filipai kiate kitautolu, ʻoku ne pehē mai. Filipai vahe ʻuluaki mahalo, veesi 21 ʻoku ne pehē mai. Ko ʻeku moʻui ko Kalaisi ʻataʻatā. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻeku pekia ko e ʻāsili ia hoku fakakoloa. Ko e lea ia ʻa e tamaioʻeiki, ʻa e ʻaposetolo. Ko ʻeku moʻui ko Kalaisi ʻataʻatā. Ko Kalaisi ʻataʻatā ʻetau moʻui. Koeʻuhi, he ʻoku tau nofo kia Kalaisi he ʻaho kotoa pē. Pea ko ia ʻoku ne fakafōtunga ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē ʻaki ʻene foʻi moʻui pē ko ē ʻaʻana. Pea ʻoku faʻo ai ki he taimi kuo lea hotau ngutu ʻo tiki lea. Pea naʻa mo ʻetau pekia ko e ʻāsili ia fakakoloa. Kuo tatau e mate mo e moʻui kia koe mo au. He ngaahi ʻaho ko eni he taimi ʻoku tau nofo ai ki he lotolotonga ʻo Sīsū, pea ne fakafonu ʻaki ʻene foʻi moʻui kitautolu he ʻaho kotoa pē. Pea kuo toʻa hotau loto Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke tau toe manavahē ki he mate, ka kuo tau fie ʻalu kitautolu ia mo ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa ia tatau ai pē ko e hā e taimi ʻoku ne ui mai koe mo au ke ta foki ki ai. Tala mai he folofola ko eni, pea mo e pekia. Haleluia, fakafetaʻi. Kuo ʻosi tatau ai pē. Ko hoku fakakoloa ʻoku pehē mai ke foki ange ki ʻapi. Haleluia, fakafetaʻi. ʻĀsili hoku fakakoloa. Taimi ʻoku ui mai ai ke foki ange. Koeʻuhi, ko e foʻi moʻui ko Kalaisi ʻataʻatā pē. Fakafetaʻi, tala mai he folofola ko eni taimi ko ē ʻe fakaeʻa mai ʻa Kalaisi Sīsū. ʻEne foki mai ke haʻu ʻo maʻu hake hono siasi. Haleluia, fakafetaʻi. Ko ʻeta foʻi moʻui ʻa Kalaisi Sīsū ʻoku haʻu ko ē ʻave ʻene kakai ʻoku nau moʻui ko ē ki ai. Fakaeʻa fakataha mo kitaua. Haleluia. Ki he langilangiʻia, ko e ʻi ai ʻa Kalaisi, ta langilangiʻia fakataha mo ia. Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Ta fakaʻamanaki lelei he ʻaho ko ia. Ko ʻeta moʻui ʻoku ta mateuteu he taimi kotoa pē. Ko e ngaahi ʻaho eni moʻui mateuteu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni. Mateuteu loto mo tuʻa. Haleluia, he meʻa kotoa pē. Koeʻuhi, he ʻoku lulu ʻe he ʻOtua e māmani he ngaahi ʻaho ko eni. Lulu, lulu e ngaahi siasi. Fakafetaʻi, lulu e ngaahi fāmili, lulu e kakai kotoa pē. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e feinga e ʻOtua ke maʻu ʻa ʻene foʻi uite. Haleluia. Ko ʻene foʻi uite, ʻene foʻi koula, ko e foʻi koula ke haohaoa. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko e meʻa ia ke ta ngāue ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Tokanga lahi ki ai. Tokanga mai ʻOtua kia koe mo au. Tokanga mai e ʻEiki kia koe mo au, hota fāmili he ngaahi ʻaho ko eni. Tokanga mai ki heʻeta ministry, ʻo tokanga mai ki he siasi. Haleluia, fakafetaʻi ko e ʻaho eni. ʻA ia tau fakapapauʻi. He ko e lea ʻa e folofola moʻoni pē ia. ʻUluaki Pita, haleluia. ʻOku ne pehē mai. ʻI he foʻi veesi ʻi he vahe 4. ʻOku kamata e fakamāuʻi ʻa e ʻOtua mei hono fale. Haleluia. Ngaahi ʻaho ia ko eni. Feinga e ʻOtua ke ne hanga fakamaʻopoʻopo hono fale. Hono siasi he ngaahi ʻaho ko eni. Hā e meʻa ʻoku tau fai ngaahi siasi, ngaahi fāmili he ngaahi ʻaho ko eni? Tokanga mai ʻOtua. Naʻa ʻoku hoʻo ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Haleluia, ka tau liʻaki e meʻa e puleʻanga e ʻOtua. Talamai ke hoʻo ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Haleluia, ngaahi ʻaho ko eni pea tau ngāue he ngaahi ʻaho ko eni ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻA e potu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi Sīsū, ʻene ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hoʻo ki ai e tokanga. Toʻo e mata mei he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani. Ngaahi ʻaho ko eni, fakatauange, ko e lotu ia maʻa e kakai Tonga he feituʻu kotoa pē ʻo māmani. ʻO aʻu pē ki hotau kiʻi fonua ki Tonga. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai he ngaahi ʻaho ko eni? Haleluia, tukituki e ʻOtua he matapā he ʻaho kotoa pē. ʻO hotau ngaahi ʻapi, hotau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e fonua mo hono kau taki. Tukituki e Laumālie ʻene feinga mai ki he kakai ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi, ko e kakai kitautolu naʻe ʻosi tekaki ia. Ko e tofiʻa kitautolu ia ʻe he ʻOtua. Kakai Tonga he feituʻu kotoa pē. Naʻe ʻikai ke ui kitautolu ia ʻe he ʻOtua hono ʻave kitautolu ki ai ke tau hoko ko e kakai, ko e kakai ʻa e fili mo e tēvolo he ngaahi ʻaho ko eni. Ke tau fai e ngaahi ʻulungaanga kovi. ʻI he ʻalu heni e ngaahi meʻa kehekehe. Kovi ʻaupito, ʻaupito. Kāinga Tonga, ko e lea ʻaku he ʻofa moʻoni kia kitautolu kotoa pē. Ko e taimi, haleluia, ke tau fekumi ki hotau ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ē naʻe ʻave ko ē kitautolu ki ai. Pea ko e fiemaʻu ke moʻui fanauʻi foʻou e taha kotoa pē. Manatuʻi kuo ʻosi lea Sīsū ia heʻene folofola kia Nikotīmasi ʻia Sione vahe 3. Ko au ē, ʻoku ou tala atu kiate koe, he ʻikai te ke hū ki he puleʻanga e ʻOtua ʻo kapau he ʻikai te ke fanauʻi foʻou. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ia ke fiemaʻu ki he Kalisitiane kotoa pē. ʻIkai ko e Kalisitiane ko e foʻi hingoa pē ia. ʻOku ui ʻa kitautolu ka tau fai pē ʻe tautolu e meʻa ko ē ʻa e tēvolo he ʻaho kotoa pē. Never, kakai Tonga he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Fakamamaʻu. Hoʻo tokanga ki he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Hono puleʻanga. Ko e maʻa, ko e māʻoniʻoni, ko e feʻofaʻaki fakaʻotua hono kakai, ko e toʻo e meʻa, ko e lea ʻuli, lea kovi, kapekape, taʻaki, taʻaki atu ē, taʻaki atu ē, ko e folofola ē ʻa ko eni naʻa ku lau atu. Talamai ʻe he folofola ko eni, ko ia mou ʻai ke mate homou ngaahi kupu ko ē ki māmani. Pea ne toki pehē mai ai, ʻa e feʻauaki, angaʻuli, havala, holi pango, kae ʻumaʻā e manumanu, mo e alā meʻa pehē, ko e ngaahi meʻa pehē, hoko ai e houhau ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻoku nau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Kakai kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ko eni, ʻoku fiemaʻu kitautolu ke tau foki kotoa pē ki he ʻOtua. Liliu e tōʻonga moʻui kotoa pē. ʻIkai ke tau teitei ʻalu ki hēvani. Ko hēvani ko e kolo e maʻa mo e māʻoniʻoni haohaoa. ʻIkai ke ʻi ai ha kiʻi efu ʻe taha ʻe ʻalu ki hēvani. Fakafetaʻi, ha kiʻi meʻi ʻuli. Ko e finangalo e ʻOtua ke tau fakatomala, pea tau tafoki mei hotau ngaahi hala kovi kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia naʻe moʻui haohaoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau fai ki he folofola, ʻoku tau haʻu ʻo tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku hū mai e Laumālie Māʻoniʻoni e ʻOtua ʻo ne fai e ngāue fakafetongi ko ē ʻetau moʻui. Fakafetaʻi, kapau naʻa ku moʻui ʻaki ʻa e moʻui kapekape, haʻu e Laumālie ʻo taʻaki. ʻOtomētiki hoʻo ongoʻi ʻoku ngangana e ngaahi meʻa kehekehe ko ē ʻa e tēvolo heʻetau moʻui. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni, kāinga tui, ko e moʻui Kalisitiane, ko e moʻoni, moʻoni, ko e moʻui ke fakangalongaloʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē kuo tuʻu ki mui. ʻO hangē ko e lea ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, tohi ʻa Filipai. Haleluia, ʻoku ne pehē mai ai kiate kitautolu. Vahe 3, veesi 13 mo e 14. ʻIkai te u lau ʻe au kuo u maʻu. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fai, ʻoku ou fakangalongaloʻi e ngaahi meʻa kotoa pē kuo tuku ki mui, kau kakapa atu ki he ngaahi meʻa mei muʻa, ʻo tuli atu pē ki he ngataʻanga, ke maʻu ʻa e pale ʻo hoto ui mei ʻolunga, ʻa ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e moʻui Kalisitiane, ko e moʻui ʻo e fakangalongaloʻi e meʻa kotoa pē naʻa tau fou mai ai. Heʻikai te tau nofo ʻo fakapopona e meʻa kotoa pē kuo ʻosi. Fulau pē meʻa ko ē kuo ʻosi. Tuku ʻaupito ia ki mui, fakangaloʻi ʻaupito, ʻaupito. Ka ke lele he pue ʻo kakapa. Kakapa pē ki muʻa, kakapa ki muʻa. Ko e lelei ʻoku tuʻu mei muʻa, ʻoku tuʻu pē ʻa Sīsū. Haleluia. Lea mai pē kiate koe hono Laumālie, lele pē, lele pē, lele pē he pue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, sio fakamamaʻu ki he tepi. He ʻoku tuʻu mai ai e ʻEiki ke tala humaki kiate koe ho kalauni taʻengata. Telia naʻa toʻo ʻe ha taha kehe ho kalauni, koeʻuhi ko hoʻo topi koe he ngaahi meʻa kehekehe ʻo māmani mo e moʻui kakano ia. Kaungā Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. Ngaahi ʻaho fakaʻofoʻofa taha eni meʻa ko e tauhi ʻEiki mo e tauhi ʻOtua. Kiate au he ngaahi ʻaho ko eni ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻene ʻomi ha taimi pehē ke u aʻu ki ai, ke u nofo e ʻaho kotoa pē ʻo check up ʻeku moʻui. He meʻa kotoa pē, nofo ki ai. Tā telefoni ki hēvani he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi. Koeʻuhi he ko e moʻoni ʻoku ʻomi koe mei hēvani he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo humaki ia ki hoto loto he ʻaho kotoa pē mo ʻete fononga. Pea te u ongoʻi e nonga mo e fiemālie. ʻIlo ʻeku toʻo telefoni ʻo tātakai holo. Lahi, lahi palopalema. Ngaahi ʻaho eni fakaʻosi e kuonga. Meʻa ko e fake news ʻo māmani. Kalasi kehekehe fake news ia māmani. Fakafetaʻi ko e tā pē ki ʻitāniti, ki he ʻOtua. Haleluia. Tāpuaki atu ki he fāmili ʻo meʻa. Tāpuaki atu ki he fāmili ʻo meʻa. Tāpuaki atu hoku kāinga kotoa pē, ho ngaahi kupu toto, Nuʻusila, ʻAositelēlia ni, ʻAmelika mo e ngaahi potu kehekehe. Haleluia, ko e hau e ifo. Haleluia, moʻui ki he ʻEiki mo e check up ʻetau moʻui kau Kalisitiane ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo e kuonga. Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tala mai e folofola he tohi ʻa Loma vahe 8, veesi 5. He ko kinautolu ʻoku anga fakakakano, ʻoku nau toka ki he ngaahi meʻa ʻa e kakano. Ka ko kinautolu ʻoku nau anga fakalaumālie, ʻoku nau toka ki he ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Haleluia. He ko e feinga ʻa e kakano, ko e koto mate ia. Ka ko e feinga ʻa e Laumālie, ko e koto moʻui mo melino. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiemaʻu ʻe he ʻAfiona, he ngaahi ʻaho ko eni, ke tau nofo toka ki he ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Tokanga ki he ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Ko ia ko hotau moʻuiʻanga ia. Tukuange ngaahi meʻa kehekehe ʻo e kakano. Ko e toka ki he kakano, koto mate ia, ko e lea ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ke tāpuaki ʻe he ʻOtua heʻene folofola. Pea huʻihuʻi e ngaahi motuʻa tangata kotoa pē. Haleluia. Ko e lea ia ʻa e tohi, tohi ʻa ʻEfesō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tohi ʻa ʻEfesō, vahe 4, veesi 22. ʻOku ne tala mai kiate kitautolu kāinga tui. Ke tuku. Fakatatafe atu, haleluia, fakafetaʻi. Hoʻomou ngaahi tōʻonga muʻa. Pea huʻihuʻi e motuʻa tangata, ʻa ia ʻoku ʻauʻauha. ʻA ia ko e ngaahi holi ʻa e kākā. Fakafetaʻi, kae tuku ke fai ai pē ʻe he Laumālie hono fakafoʻou homou ʻatamai. Fakafetaʻi ngaahi ʻaho ko eni. Pea mou tui ʻa e kofu ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe ui kimoutolu ki ai. Haleluia. ʻE he Tamai ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Pea mo hono folofola, kāinga tui, ngaahi ʻaho ko eni. Ko e poleʻi koe ko e Kalisitiane. Ka ʻoku teʻeki ai ke maʻu ho fakamoʻui. Teʻeki ai ke ke tali ʻa Kalaisi Sīsū ki hoʻo moʻui. Ko e fiemaʻu ia maʻau fika ʻuluaki he ngaahi ʻaho ko eni. Ke ke tali moʻoni ʻa Kalaisi ki ho loto. Ko hoʻo fakaafeʻi pē ʻa Sīsū. Sīsū, ʻoku ou fiemaʻu koe ke ke hū mai ki hoku loto he momeniti ko eni. Hoko koe ko hoku ʻEiki, koe ko hoku Tuʻi, ko hoku Fakamoʻui, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻeku moʻui. Fakafetaʻi. ʻIloʻi hoʻo lea he tui ko ia, ʻotomētiki hū atu e Laumālie ʻo e ʻOtua. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne fai ʻa e ngāue ko ia ʻi ho loto. Ko e fakafoʻou hoʻo moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea pau ai hoʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ke fononga holo, ko e meʻa ʻe fai. Haleluia. Ke fakafoʻou ho ʻatamai. Ke huʻihuʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fakakaukauʻaki. ʻA ia ko ē naʻa ke fai he foʻi taimi ʻoku teʻeki ke ke maʻu ʻe koe ʻa Kalaisi ki hoʻo moʻui. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia hoʻo faiako he ʻaho kotoa pē hoʻo moʻui. Taimi ʻoku ke ʻeva fakataha ai mo e Laumālie ʻi hoʻo moʻui foʻou, te ke sio ki ai ʻe tonu e meʻa kotoa. ʻEne fakafetaulaki tonu kiate koe. Naʻe tahi, ʻoku ʻikai ke taimi ko ē, ʻoku ʻi ai e taimi ia ʻoku ke kiʻi lea hake pē koe ki ai ʻi he meʻa, ʻoku ke ʻohovale koe he hoko e ngaahi meʻa. Naʻe ʻikai te ke faʻa maʻusia. Fakafetaʻi, koeʻuhi ko ʻene faiako kuo haʻu foki ke nofo mo koe, ke ne faiakoʻi koe, tataki koe ki he moʻui foʻou ko ē ʻoku ke ʻi ai he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia. Pea ʻoku ne faiakoʻi koe. Pea ko ʻene founga ʻene faiako ʻoku fai ʻaki ia ʻene meʻangāue. Pe ko ʻene meʻa, ʻoku mou sio ki he kau faiako, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi naunau ʻoku nau fai ʻaki ʻenau faiakoʻi e fānau. ʻI ai ʻenau tohi, ko ʻenau polokalama. ʻOku nau ʻuluaki teuteu ʻenau polokalama ʻi he lēsoni ko ē, lēsoni ko ē, koeʻuhi ke nau haʻu fakahinohino ʻaki e fānau, faiako ʻaki e fānau. Pehē Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e pepa polokalama ʻa e faiako ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia, ko ʻene folofola. Fakafetaʻi. Te ne faiakoʻi koe heʻene folofola. Manako ke ke lau e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ka ke sio ki ai, kae step in hoʻo faiako he ʻaho kotoa pē. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni fakahinohino koe ki he meʻa kotoa pē ʻoku tohi ʻi heʻene tohi folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea te ke lalaka ai Kalisitiane, Kalisitiane fanauʻi foʻou moʻoni koe ʻia Kalaisi Sīsū. Pea te ne fakaʻatā kiate koe, lea ho loto, ko ʻene calling ki hoʻo moʻui, naʻe ʻosi fai pē ia teʻeki ke tanupou e māmani ko eni. Ka koeʻuhi ko e kei hē holo he ngaahi meʻa kehekehe, moʻui kakano he māmani ko eni, ʻo tanumia ai ʻene foʻi taumuʻa ko ē naʻe fai kiate koe. Taimi ko ia, kuo lele ʻa loto ia ʻiate koe. Kuo kamata ke ke tulolo ki ai pea kuo pule Laumālie ʻi hoʻo moʻui. Pea ʻoku ne fai atu leva kiate koe, tama, ko e taumuʻa ē ki hoʻo moʻui. ʻOtomētiki hoʻo fakavavevave ke fai e calling ʻa e ʻOtua. Kuo ke hoko ko e fuʻu tokotaha meʻangāueʻaki koe he ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke ke kei moʻui ʻaki e kava Tonga noaʻia pē, mo e ʻaluʻalu noaʻia holo pē, mo e fai pē ngaahi politiki kovi ʻuli mo e ngaahi meʻa kehekehe kotoa. Lord, ka kuo ke hoko eni ko e tokotaha koe ʻa e ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e pole mo e fakalotolahi ʻo e kiʻi vahevahe kuo fai he efiafi ni. Kāinga Kalisitiane kotoa pē, mo koe kotoa pē, Tonga kotoa pē, ʻoku ke meʻa mai ki he fakahohaʻa. Ko e fiemaʻu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi e kuonga ko eni, ke hū ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Tatau ai pē ko e hā e ngaahi fakafeʻātungia ʻo e kuonga ko eni mo hono ngaahi nanunga ʻoku mafulifuli ki ai e māmani ko eni, ke ke tuʻu maʻu hoʻo tokanga ki he ʻOtua. Haleluia. He ʻoku kei pule pē ʻOtua he māmani ko eni. Haleluia. ʻI hono māmani. Kei pule pē ʻOtua. Kei heka pē ʻOtua hono taloni ʻo fai ʻene puleʻi ʻa māmani, ʻo ne limiti e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki hono finangalo. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ʻoku ne tēnaulau ʻene meʻa kotoa ki hoʻo lelei mo ʻeku lelei. Pea ʻoku ne tēnau meʻa ni ʻi he upside down. He ne founga pē ʻaʻana ki he lelei ʻa e kakai ʻoku nau ʻofa ki ai. Fakafetaʻi, ka tau fakamamaʻu pē kitautolu ia ki ai, tatau ai pē ko e hā e lahi e faingataʻa ʻoku tau fou ai, fakamamaʻu pē koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻoku kei moʻui ni, pea ko ia ʻoku hau e ngaahi hau ia. Fakafetaʻi, pea ʻoku tuʻi fakaleveleva ia ki māmani kātoa. Ko e tuʻi ʻa loto hēvani, ko e tuʻi e ʻunivēsi, tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, ko e tuʻi ia ʻo e māʻoniʻoni. Haleluia. ʻOku ne puleʻi e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ʻikai ke tau veiveiuaʻi hotau loto he ngaahi ʻaho ko eni. ʻEtau fakapapauʻi hotau ʻOtua ʻoku ne tuʻu tafaʻaki ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu he ngaahi ʻaho faingataʻa pē fau ʻo e kuonga. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke tāpuaki mai e ʻEiki heʻene folofola, pea ke ne fakanofonofo ia ki hotau loto, ke tau ʻilo, kāinga Kalisitiane fanauʻi foʻou he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia, ko koe mo au, ko e pele tuʻu kanoʻimata kitautolu ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi, tala mai heʻene folofola, ko ia ʻoku ala ki heʻeku kakai. Haleluia. Ko ʻene ala ia ki hoku tamaʻimata. Tamaʻimata e ʻOtua. Ko ʻene kakai fili ʻa ʻIsileli. Haleluia. Ka ko ʻene kakai fili kitautolu he tau tui. Tau tui ki he ʻOtua naʻe tui ki ai ʻa ʻĒpalahame, ʻAisake, ʻIsileli. Fakafetaʻi, pea ʻoku tau maʻu e tāpuaki kātoa ko ia, kāinga Kalisitiane, ngaahi ʻaho ko eni. Tuʻu ai ho tāpuaki. ʻOku tāpuakiʻi koe he ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Haleluia. Pea ke fakamonūʻia ʻa e Tonga kotoa pē. ʻI Tonga, ʻi heni, ʻi ha feituʻu pē. Ko ʻeku lotu ia, ke tāpuaki e Tonga kotoa pē. Fakafoki kitautolu ki hotau tufunga. Haleluia. Ko ʻetau tui falala ki he ʻOtua naʻe ʻave kitautolu ki ai ʻe Tupou ʻUluaki. Tui ki ai. Haleluia. He ʻoku kei moʻui. Pea ʻoku ʻi ai haʻane kinisi kitautolu ha meʻa, Tonga. Ko e kinisi ke tau foki ki ai. Haleluia. Tuku e ngaahi meʻa kehekehe ko ē ʻoku tau fai he kakano, ka tau fakamamaʻu ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa e ʻEiki ʻOtua naʻe tuku ʻo ʻai kitautolu ki ai. Pea tau tauhi ki ai. Ko e ʻOtua fuaʻa ia. Ko ʻetau toe tauhi ʻe tautolu ha ʻotua kehe mo ha kakai kehe, ʻoku fuaʻa e ʻOtua ia ʻia tautolu. Ko ʻene fānau, ko hono kakai, ko ʻene fanga pele, ko hono tofiʻa kitautolu. Haleluia, fakafetaʻi ʻEiki. Pehē ʻa e folofola. ʻEiki, tāpuaki hoʻo folofola ki he loto kotoa pē. Fakamālō ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e kei tuku mai hoʻo folofola ko e kāpasa, ko e tūhulu maʻamautolu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi e kuonga. Tuku homau loto ʻo lotu heʻemau ʻilo, ʻilo pau ko e tali ia ki heʻemau moʻui fakafoʻituitui, homau fāmili, homau kāinga toto he feituʻu kotoa pē. Pea naʻa mo e Tonga kotoa pē, ko e tali maʻamautolu he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e kuonga, ko e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ngaohi kimautolu ko hoʻo kakai, ʻoku mau tui falala ki he folofola, pea mau tuʻu he moʻoni he folofola ʻa e ʻAfiona, pea fakamaʻa ʻemau moʻui ʻe he folofola. Ko e vai maʻa e folofola, ke ne hanga tafi e ʻuli kotoa pē heʻemau moʻui, kae ngaohi kimautolu ko hoʻo tahaʻi kakai, kakai ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ʻofaʻi kimautolu ʻaki hoʻo ʻofa taʻengata. ʻEiki, ko ʻeku lotu ia kiate koe he houa ko eni. Tāpuakiʻi ʻe he ʻAfiona e ministry ko eni. Tāpuakiʻi ʻa Pulu, mo e taki ʻo e ministry, mo e taimi kuo tofa ʻe he ʻAfiona ke fai ha hū ki tuʻa. Lord, fakalotolahiʻi kimautolu, fakalotolahiʻi e tamaioʻeiki. It is time ke hū ki tuʻa. Fai e ngāue ʻa e ʻAfiona. Ui ki heʻene moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOua ʻe fakanofonofo. ʻAlu ʻaki e kotoa, ko koe ia ʻoku ke muʻomuʻa. Ko koe ia ʻoku ke fai e meʻa. ʻOku ʻikai ʻaupito ko ia ia. Ko e fiemaʻu pē ʻa e ʻAfiona ha taha ʻoku talangofua, pea tukulolo kakato, kae haʻu e ʻAfiona ʻo fai e ngāue. Malava e ʻAfiona ke ke fakalea e maka. Ko hoʻo folofola ia. Te ke lava pē ʻe koe ʻo fai hoʻo ngāue, te ke fakalea e maka. Tokoni mai kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni, ke mau sio fakamamaʻu kiate koe mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo hēvani ʻoku ke tokanga mai ki he fonua ko eni. Fiemaʻu ha fakaakeake he fonua ko eni ko ʻAositelēlia. Ke ʻi ai ha fuʻu kakai ʻa e ʻAfiona, Lord, ke nau kau, Lord, ʻi he celebrate e taʻane ʻa e Lami. Lord, ʻi he kahaʻu vave mai, mau ʻilo ko e kuonga fakaʻosi eni. Kuo fakaʻau, Lord, ke fakaeʻa mai ʻa e fie Kalaisi, mo ʻene ngaahi founga, mo ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu, mo ʻene ngaahi ʻasenita, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko e taimi pē ke mau hū ki tuʻa. Lord, hū taʻeilifia, hū ko koe ʻoku ke fai e ʻalu, not us, ko koe pē ia ʻoku ke fai. Langilangiʻia ʻa e ʻAfiona he meʻa kotoa pē. Ikuna ʻe he ʻAfiona he meʻa kotoa pē, kotoa pē. Pea langilangiʻia ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni.